Ithumna Thanksgiving Sunday mayonda hiwui lungli, ngathor hiwui tuipong, awui ngaveili ningkashi mida zangsa kaji hili tuipong sāda ithumna maphei marumra. Varewui kharinga tui mathālāk eina, mathingrik eina pāshokmikahai chiwui vangla, Bible pāmibingli Varewui sokhami tāshungmiranu. Thanksgiving khamayon hiva, Varivarana nali, ili, nawui shimkhur haikhami, shimkhur khami, ngasotnao khami, ot sāngarum khavai, ot sāngarumabing khami, namang marar marar, imang marar marar kajiwui vang eina, Varivarana shitkasang khangaruma ashangwui lungli nali ili zangkhangasak. Thang kachida ithumwui mirinli, mikumo ithumna chi mazangla maringkapai khaksui Varivarana ithumli sangmida khalei. Tara mang khavai ngaranmida khalei. Uktho khavai kashak kazā ngaranmida khalei. Sāyur pāyurwui eina, zingham zingrotwui eina ithumli ngākmi khavai, ngayinkhui khavai shim ngaranmida khalei. Thang kachidawui darkar kasā saikora chi Varivarana ngaringkhami chiwui vang, Varivarali ningkashi, celebration, celebrate kasā atamna. Varivarana ithumli kayākha somihairakhala kaji hi kateowa chiwui vangla Varivarali ithum ningkashi leiya. Mikumo ithumva haklāk kahai ot sāmihai tharan, haklāk kahaiya aman kasaka ot yur chi nali khami tharan, ningkashi chi hakkhamei thāda ithumva ningshihairakhala kaji express la sāya. Kha Varivarawui mikyanli va, Varivarawui kaphaningli va, kateowa ot chiwui vangla, nana ina wuklung ningtongda Varivarali ningkashi khami kaho hi, chi Varivarawui kakahaona, chi Varivarawui ningkachāngna. Varivarana nali preiva gahara khamiwui vang, naongarā, naomayara, naongalāva khamiwui vang, nawui uishong yāshong, nali ngasotnao khamiwui vang, leikashibing, nawui makathuk makharar chili ngachonmi khavai, support sāmi khavai, nawui vang, iwui vang haikhami chiwui vang ningkashi mamishila. Ringkaphā atamlila ringphāngarum, ringkashi atamlila, kachot kachāng atamlila phungkhangaruma. Varivarana mikahaiya shitkasanga ashang, Proho Jishu Khristawui sākahai ngasā khangasak chiwui vang, ithum Varivarali maningshimimala? Ithum akha eina akhala maningshimimala kaji hi ithum machukda, ashāmala, hiwui eina kashok einala, ya, Varivarana nawui mirinwui vang kachangkhat iwui lungli ningshina kho Varivarali. Nawui mirinwui vangla i kachungkha nali ningshi kho kaji ithum shalangla sāpingaroklaga, ithum akha eina akhala nawui mirin, iwui mirinwui vangla Varivarali ngasotmingarumsa. Ithumna khiwui vang Varivarali ningkashimira do? Mataiya akha chiva, mikumo ithumli morei china narhaiwui lungli, morei chili rao sāda ithumli okthui ngasakda khaleiwui lungli, Proho Jishu Khristawui mangā eina, ana ithumli mikahaiya ningkhān chi nali ili aja samphang ngasakda lei. Varivarana mikahaiya ningkhān chiwui lungli ithumli okthui ngasakda lei, ring ngasakda leiwui vang, ithum Varivarali ningshimira. Bible hi kapā tharanva, Bible tuipam kachungkhali Varivarali masot khami, Varivarali ningkashi khamiwui apongli kachungkha kapisangda pamda lei. Kala Varivarali ningkashi khami kaji hiva, Varivara eina nawui wuklung hi connect sāngaroklaga, Varivara eina nawui wuklung phaongaroklaga kharing. Varivarā nani khangkashi, nani ringkhangarumwui mirin, zatkhangarumwui shongza, pheikāda khalei mirin theikhuingasaka. Ningkashi, ningkathei wuklung hiva Kasā Avāli theikazat zatlaga kharinga, kala Varivarāli ringkhangarumwui lungli Mirin atam kashokshok otsak saikorawui vangna Varivarāli masotmida kharingwui mirin ringkashap kaji hiva, nana Varivarāli kayākha kashungda leishikhala? Nana Varivarāli kayākha sakda khuikhala? Varivarā hi nawui vang khipālākhala kaji theishingkhui kahai chiwui lungli, nawui mirin hi Varivarāwui vang shākhi sāda kharing mirin nana kharinga. Thanksgiving Sunday mayonda khalei hiwui lungli, awui ngathorla ithum saikorana Varivarāna ithumli somi kahai apong saikora chi kateola paiya, kahaklaga paiya. Shānkhuilaga ithum Varivarāwui eina samphangda khalei mirin, Varivarāwui eina samphangda khalei thongthang, shimli lan chiwui vangla ithum masotmi khangarumda Varivarāli ningkashi misa. Ningkashi, ningkatheiya, ningkashi phongshok katheiya wuklung nawui wuklungli mazanga. Ningkashi, ningkatheiya, phongshok katheiya mirin chi ithumna maringda lei. Laa mashing 100 hili ngalei hupvana Proholi mathānda vaolu. Proholi mathānda thup eina otram ngathālu. Laa sat eina mashida awui mangāli rālu. Ithum kayākhana Varivarāna khami mirinwui vang ningkashi khamiwui lungli otram ngathāngai rao eina ngathālu. Laa sat eina mashida Proholi masotmi khavai Prohowui shimli rāda lei. Varivarā chiya ithum saikorali nganao hami Varivarāna. Ithumli kasema Varivarā chi alāka. Mirin khami chi alāka. Ithum Varivarāwui mibingna. Awui saikora phungwui yaonaobingna. Laa 100 hiwui mati 4li, hiwui vang eina awui ngavaili ningkashi khami eina masoda zanglu. Kala awui khayāngli masot eina masoda ali ningshilu. Amingli solu, kaja Proho hi kaphāna. Awui makhangachei leikashi chi chinga, kala awui ningkatong chi thot kachida mangacheimana da kapihaida lei. Pāshok kahai tuipam hi shilāk kahai tuipam kasā sālala, pangshap leilāk kahai, powerful sālāk kahai, Varivarāli masot khami, Varivarāli ningkashi khamiwui pongli kapi kahai tuipamna. Pāshok kahai tuipam hina ithum katongalila hoda khalei, invite sāda khalei chiya, Prohowui mangāli rālu. Prohowui ngalemli rālu. Prohona ngasot khami chiwui lungli, awui presence chiwui lungli na zatlu, okthuilu. Chieina nawui mirin hi Prohona thān khami chiwui lungli, nali ana kaphā sāmira. Nali ana leishichingra. Proho hiva ningkatonga Proho Varivarā ngasāhaoda, ningtonglāk eina ali kashu tharan, ningtonglāk eina ali khavā tharan, ana ithumlila ningtonglāk eina ngayur zatmira. Ningtonglāk eina ana ithumli nganaomira kaji hi Varivarāwui tuili kapihaida lei. Ashi ithumna Thanksgiving mayonda khalei hila, Varivarāwui kaphā saikora chiwui vang, awui makhangachei leikashi chiwui vang, awui matakhak kahai lukhamashan chiwui vang, kala Varivarāwui ningkatong chiwui lungli ithumli nganao khami chiwui vang, ithumli masotmida ningkashi khuirāda khalei. Khiwui vang awui ngavaili zangda ningkashi mishido? Khiwui vang eina Varewui, awui khayāng chili masotlā sāda Varivarāli sochida chido? Vareli ningkashi masotmi khangayi, kala miphalungli kachi apong maram nawui vang, nawui shimkhur vang maleikhala? Varivarāwui makhangachei leikashi, kala awui ningkatong chi nali, nawui shimkhurli, naongarābingwui lungli, ara azābingwui lungli matāshungmida lei. Kala Varivarā china mangayur zatmida lei. Katonga hi machuk kaji tharan, Varivarāli ningkashi mikhavai apong chiva shānlala makupmanei. Ningkashi mikhavai apong kachungkha leisai. Ithumna khiwuivang Varivarāli ningkashi mashi? Rimeikapta, aja arui ngathor Thanksgiving Sunday khamayonli, Varivarāli khiwuivang ningkashi mashilo? Awui ngavaili ningkashi khamina ngasoda zanglo, zangsei da hāngda khalei hili, ningkashi mikhavai apong chi khi leida lei? Rimeithuida, Varivarāli ithum saikorana ningkashi miphalungki kaji apong chi khikhala jiakha, thankful for salvation. Nali ili Varivarāna huimi kahai chiwuivang ithum ningkashi mingaiye. Chiwuivang ningkashi miphalungra. Kakhane Corinthnao 9-wui 15-li, khamor eina mahāngkharara awui lemmetwui vang Vareli ningshisei. Khamor eina mahāngkharara awui lemmetwui vang Vareli ningshisei. Varivarāwui leikashi chi, mikumona nawui khamor, iwui khamor hina hāngshok kachangrala? Varivarāna nali ili sāmikahai hi hānglala kup kachangrala? Makupmara. Vaolala vaongaishok, matuilala matuingaishok. Khiwuivang khala jiakha, morei kaphunga iwui mirin, thuinangmeikap kaja mirin, ina atam akhali ringkasā, nganamshimeikap kaja mipā chi i ngasā kasā, sāshimeithui kaji, malung vāzāmeithui kaji, zakshimeithui kaji, maphāngasingsinglala maphāmeikap kaji mipā chi i ngasāsā. Shimānkahaiya yaonao akha ngasāda, yaoshangli mazangla, shimān zatda khaleiwui lungli, iwui mirin hiwui kharing, purpose mangavāla, matheila ringda khaleiwui lungli, zatda khaleiwui lungli, morei chiwui kachot, morei chiwui khangashei, Prohowuili latunghailala, morei china ili makhunthān haoda khalatungkharar, ning wuklung mararna haoda, Varivarāwui tui kayākha tamchitheimilala, iwui vang seihā sākhami kayākha leisālala, iwui wuklung va machukranglala khaleiwui lungli, Varivarāna, hei, nali shilāk eina, nali ili phārānakha, na khorchokli tāzangda leiye, khorchokli na leida leiye kaji theihaoda, khorchok chiwuina nali phungshokmi khavai Varivarāna awui pāng ngarānshoklaga, ya, inao, iwui pāng hi ngarānkhuilu, rāphungshok khami. Nganamkashi sari, nganamkashi moreiwui phasā phonda ringda khaleiwui lungli, mina manganai khangai, mina mangahān khangai, yangkharinglāk kahai mirin china na ringda khaleiwui lungli, khikha masākhavai, horkahai mirin hi Varivarāna nali hokhuilaga, mathāsek kahai mirin, kakhalat leilāk kahai mirin nali semmi shite. Varivarāli ina maningshimila hiva, Varivarāli leishi khami chiwuivang i ningshi chimara. Varivarāna morei phungmeikap kaja i kathālila theikhami chiwuivang, i Varivarāli i khamor hina masotmimiye. Chiwuivang eina Varivarāna mikahaiya huikhamiwui lemmet chiwuivang i khamor eina mahāngrarmanei kaji hi Bible wui tui hāngda khalei chi chiwuivangna. Ithumli huikhami hi, morei pheokhami hi Jishu Khristawui mangā eina kho. Jishu Khristana thikhami, Jishu Khristana ithumli mikahai huikhamiwui lemmet hiva mahāngkharar lemmetlāke. Maphongshok kapai kathāda phongshokra? Mikumowui tui eina maphongshokra. Nana ina masamphangram. Varivarāwui lukhamashan chi ithumli samphangngasakta, ithumwui mirin ngacheiye. Katang makhavai mirin kharing chi ithumli samphang ngasaka. Aja ithumna Thanksgiving Sunday mayonda khalei, Varivarāli ningkashi rāmida khalei, Varivarāli rāhāngsangda khalei hiva, Varivarā china leishinaoda awui naomayara Jishu Khristali chihorālaga, naomayara Jishu Khrista china krush tungli shaoshanlaga, ana awui mirin chi katmida, awui leikashi chi ithumli krush tungli phongmi kahai chiwui response chi nana ina khamina. Nawui vang iwui vang kachot kachāng phungmihaira. Nawui vang iwui vang eina chikat khamina kachi nana ina shānkhuida, ma i shimān kahai yaonaova ching sāsai. Ma i moreiwui rao sāda okthuisai. Moreina ili shirenda, iwui ning wuklung tangmangting kahaiwui lungli khamathān ringkaphā chili kahai masamphang sāmana. Kha aja va, Varivarāwui leikashi khon china shāda, Varivarāwui leikashi pāng china ili khāngkhuimilaga, ara ili Varivarāna pamlaga zatdalei. Varivarana ili awui khongkhorli phungmidalei. Varivarana awui pāng, iwui pāng singtitlaga ili thānzatdalei. Moreiwui eina thisai. Kha Jishu Khristawui manga eina i kharing samphangmihaira. I katang mavai Khristali ringrumra kaji. Nana ina phaptālaga shānkhuilaga, ningkashi mida khalei hiya, Varivara nali ningshi kho kaji aring thor phongshokda khalei hi chiwui vangna. Kakhane, Varivarali khiwui vang ningshimikhala chang. Thankful for victory. Khayuiya mirin nali ringkhangasakwui vang ningshimiya. Ithumna khare Korinthnao 15wui 57 dikhyang tharan, kha Proho Jishu Khristawui manga eina yuikhangasaka Vare chili ningshi. Khayuiya mirin nana samphangda khalei chi, nawui pangshap eina samphang maning mara. Nana nawui tungli tokli machuklaga, yeklaga, yuikahai maning mara. Sākahai maninglāk mara. Kha yuikhangasaka, khayuiya mirin khami hila, Jishu Khristawui manga eina ithumli khamilāka. Ithumna samkaphunglāk kho, chiwui vang Paulna malung pinglāk eina, Paulna hāngda khalei, declare sāda khalei chiya, Proholi ningshira, Varivarali ningshira, khiwui vang khala jila, ana ithumli khayuiya mirin chi Jishu Khristawui manga eina mihaira. Khristali shitkasangabingna sāhaoda, kala Khristali shurzatda khaleiya shitkasangabingna sāhaoda, aja nawui mirinli ngasumda khalei maleilākla, nawui ningli raisāda khalei maleila, phasā eina manglā yangshi marokda rai sāchinda, mathi ringmahai atamda, na ringmahai atamda, hiwui rai hi sāra. Mikumo ithum thihai sālala, Jishu Khristana marān ringmahai atamda, manglā eina phasāwui rai hiya sāchinra, sāra. Kha Varivarawui tui hina, Proho Jishu Khristawui manga eina ithumli yuingasakhaira. Khangasum khangarā kayākha leisālala, Khristali shitkasanga ithumli, awui ngachonkhami chiwui lungli, ali theida, ali mayāda, awuili pangshap lei kaji nana shitsangda pokakhuiwui lungli, kathi pangshap china ithumli mayuiralāk mara. Kathi china nali mayuisangralāk mara. Makaphā china nali mayuiralāk mara. Jishu ming singlaga, nana kashama akha chipee leiya mara. Jishu ming singlaga, nana seihā sāda, Manglā Kathara chi nawui mirinli ngarumkahai tharan, nawui mirinna ngachee haora. Sāshilāk kahai mi ngasāsā pa chi, han phāmeithui kaji mi ngasāhaora. Zatshi meithui kaji mi pa chi, phāmeikap kaji mi ngasāhaora. Chikathā mirin chi nali ili mikahaina. Chiwui vang ithum Varivarali ningshimiya. Kakathumali, thankful. Khiwui vang ningshira khala jiakha, triumph over the devil. Makaphā chipee, marei marā chili, kasui chili yuikhangasak chiwui vang ithum Varivarali ningshimiya. Kakhane Korinthnao 2wui 14li, Vareli ningshi, kaja Khristawui lungli, Varena ithumli khayui samphangngasaka, kala ithumli shichinlaga, nganamkaphā, a nganam thāda Khristawui pongli apam kachivali ngayaowai. Ringphāna kaji kho, Varewui tui chang. Vareli ningshi kho, khiwuivang khala, Khristawui lungli khayuiya mirin chi nalila ili samphang sāhai. Chieina, ara khayuiya mirin chi nana samphang haoda, moreiwui eina yuikhui haoda, makathar chiwui eina ara nana yuikhui haoda, tangkhamang chi nana kahorli yuikhui haoda, kahornao sāhaoda, Varena ithumli nganamkaphā a nganam thāda Khristawui pongli shichin haoda, apam kachivali ithumli ngayao ngasakda. Hikathā mirin khami hiwuivang maningshi malāsa. Hikathā mirin hiwuivang ithum Vareli ningshiya. Khiwuivang eina makaphā makhayāwui apong marei marā sāda lei. Makaphāwui malā khaleiva kaprāda lei. Manglāwui raisāli paichao shaksak ya kha, shitkasang chili nganingtitda lei ya kha, china ithumli masāzangra. Aja ithumna ningkashi khami hiya, Varena ithumli chikathā hakkhamahā pangshap, lukhamashan mida, khayuiya mirin chi nali ili samphang ngasakda khaleiwui lungli, khayuiya Vare china thanmichingda khalei mirin chiva ningkashi mikhavai, aja ithum thanksgiving sāda khalei. Now, the fifth point. Thankful for the finished task. Varena sākupmi kahai chiwuivang ithum Vareli ningshimiya. Ithumna ringrumda khaleiwui lungli, okthuirumda khaleiwui lungli, ngalāng zāda ot sāda khaleiwui lungli, nawui ngalāng kazā, iwui ngalāng kazā, nawui ot kasā, iwui ot kasā, kumshirin da mang ngasākhuilaga, ot sāshunglaga pamlung machinde Vare. Ithumli ngasākhuivai atam mida. Lui ot sāsālaga, thuikahai hapta akha khani chi, mā hāzatda ithang langsa, mā maphungungda ya haning khare, ara luiwui eina māla phungungda, mā chungli machukhaile. Varena kupsang ngasak kahai ot mangā chiwuivang ningkashi. Lairik tamda khaleibingwui vangla chi kupmei. Tam tam tamlaga mirinli tamkhuishap tamkhui kahaina. Otpam ot mangā samphanglaga ringthui kahai. Porikha thālaga kupsang haoda pass result kashok mi pao shālaga ringda phang. Varena ithumli kupsang khangasak mirinwui vangna ningshimiya. Nehemiah thāda khaniwui hāngkahai kathum chili, kala chithang athumna mahaklāk eina phakaphayā sāda mathāna, kaja Varena athumli mathān ngasaka. Shanaobingla, naoshinaobingla mathān shunhao. Kala Jerusalemwui khamathān chi apam katāwui eina tamda shāhai. Jerusalem phako kaikahai chi, Varena Nehemiahli shichinmilaga phako chi shenrāngasaka. Phako chi shenkup kahaina Vareli ningkashi masotmiya. Chitharan, ithumna verse 31 chi pāda chili, Jerusalemwui phako kupsang kahai, athumna Vareli hakkhamahā ningkashi masot Vareli miya. Judahwui wungnaobingli phako tungli thangkāda, kanglup khani, group khani khaimilaga, athumna shim chi, phako chi khuizatlaga Vareli masotmi chi. Varena ithumli sāmikahai hi, nawui ot mangā kala nawui mirin kupsang khangasak chiwui vangna ithum Vareli ningshimiko. Jishuna, a mashana a kathāda krush tungli ongshok chi khikhala jiakha, Jishuna ngachānghaira da vaoshoka. Chitharan ali athei kathur, athei kathur ringmei. Athei kathur, atheirarchi Jishuna mangkhuilaga, John chapter 19 verse 30 chili khayang tharan, Jishuna atheirarchi manglaga, ngachānghaira da hānglaga, hui mashinsangda thihaowa. Ngaraiga chang mirin, Jishuna okathui hili rālaga, Avāvawui mission, Avāvawui kakaso chi ana sāda kupsangda, awui manglā, Avāvawui pāngli korsangda, nawui morei, iwui morei vang kathi, kathi ni ida ringshok, ringshok. Ithum saikorawui mirin, okathui hili kupkasang atam chiva thangkharāra. Chiwuivang ithum Vareli, nana kupsanglaga ot mangā chi kupsangkhavai nali ngasotkhanang chiwuivang, kala nali kupsangkhui ngasak mamānda khalei chiwuivang, ithumna Vareli ningkashi miya. Chi awui thankhami mangā eina nali ili sākhanang ngasakna, ungshungkhanang ngasakna. Leikashida, Vareli ngasotkhami, ningkashi khami. Hiva thāda, sāranna da sāmana. Dharmana da dharma khamayong maningmana. Kha Vareli ningkashi ngasotkhami hiva, Varena sāmikahai saikora chiwuivang, khanuiya mirin mikahai chiwuivang, huikhami leida ithum mikahai chiwuivang, awui sāshap pangshap chi nali ili theikhui ngasaklaga, awui sāshap pangshap chiwui lungli nali ili thanmida nganao khami chiwuivang, ningkashi wuklung hina phongshokna. Ningkashi khami wuklung chiva, ning katonga wuklung chiva, Varewui kaphā chi ithumli phaningungkhanang ngasakna. Aja zimiksho Vareli ningkashi ngasotmikhavai maleili kachang. Ningkashi ngasotmikhavai apong leida leiakha, ithum wuklung hi khalāngakha, Vareli milāksa, ningkashi milāksa. Kala aja ithumna Vareli ningkashi khami eina awui tekhamatei phongshokta, okathui hili nali ili ana ringngasakta khalei, chipamda khalei hili lungli ningkashi katheiya mi avungna sālaga, ithum mangāshong mirin hili vākhavai sāsa. Varena somiranu.